Tu zingkal dak 2 leh minute 40 vel akipanin biakin suksiatna hong kipan a, EBCC Tribal Colony, Imphal. Hiai hun ah police personnel tam mahmah, mipite lutsak in ki om lou a, van bangmah tuah khiak a om kei a. Gen tak lou in, biakin sung a van zat a neu pen apan a lian pen tanpha leh lak khiak khat leh om lou hi. Banah pastor quarter leh chowkidar quarter bang hihsiat vekin om a. Pastor te van leh chowkidar te van kigawm huai teng pha hi. Van bangmah lak khiak om lou, om man lou ahi. Lian te hong hou a, pawt khia un a hong chi ua, ni tum ding hita ahih in tu zan ka giak phot ding ua, zingchiang a ka pawt ding uh chi'n ka na dawng ua, zingchiang, zingchiang chi chi ngai lou hi. Ahi hon chi ua. Kou te'n a zingchiang ka chi uleh zingchiang hi mai ahi, zuau pong gen gen te lou ka hi uh. A chi nuam se lua in a zingchiang ka chi uleh zingchiang hi mai, pawt lou di ka hi ka chi ua. A nitak kikhop ding kuan in a, hiai a om supervisor hong hou a, i saptuam a van tuamtuam omte ka nen sak a, tam leh maw chi a. Kei leh panpih theih dan dan kon panpih ding uh, a hon chih ziakin a lungmuang takin tu zan ka na ihmu ua. Himahleh zan dak 2 lak vel a chi ua, chowkidar te a phawng ka sa ua. Chowkidar te phawng masak ma un a gate suksiat masak in om a. Huai khit in chowkidar te phawng ua. Chowkidar te'n a hong phawng ua. Ka thou khia ua, kil leh buang in a, na van uh kila khia unla, pawt khia un chi ua. Khatvei thou van lak khiak ding chi mawk in. Thu bai het lou hial ahih ziakin a, inn nih a, chowkidar te a toh, kou a toh, saptuam a toh, a kigawm a hial ahi, kou toh a toh, a mang ahi a. Mihing lam ngaihtuahna bel patauhuai sim bang a, himahleh Pathian hausakna kiang a siat ahih ziakin a, lungmuanna khat bel, kiang zang a leh mun chi mual chi saptuam member omte ziakin a, khamuanna leh lungmuanna bel mihing lam ah, tu amaute vang in a ka nei veve a. Hichi khong ahi ding a ka na chih tuah uh. Chi bang in a, lak khiak, van lam pang lak khiak bangmah om kei, hichi hong kipawt khia lai phot a. Huan a, i saptuam te, mun tuamtuam a omte'n a, na hon awlmoh chih ka hon thei ua. Himahleh hon delh nuam le uh chin leh, lampi dung leh vai a sipaite hon hiang ua hi chi leh. Theih lou tel mahmah ka hih ziak un a, ka khase zenzen kei ua. Hiai sung hong tuak lut thei kei mah le uh chin leh. Na hon awlmoh chih hi, ka hai kei ua, ka kipak lou tel ua, hichi tam lou chi pen kon gen di ka kipak lou. Hiai bang dinmun kituak mahleh a mak lou in, Pathian kipahthu genna, hiai tan hon pina, leh ma bana Pathian hon pina ni na thum thum na kina hi. Ko tu mun chi mual chi a om, na saptuam te Christian, ni chi kong kong te na, thum thum na te a. Ko na ke hi. Pathian in thupina pe hen. Biakin hon phut siatsak nung un, lak theih van bangbang om hiam chih na in JCB thil a, JCB thil a sak hi. Dunlop pulpit a sofa mahmah kikoih pen hi a. Hiai mun kha pulpit zawn chet ahi. Ni dan phone hi. Sunday school hall, office, pastor quarter, leh hiai area tou teng. Chowkidar quarter. Biakin ahi leh hiai lampang kilam phei hi a. Huai lam kha ma lam ahi a. Hiai, hiai lak mo. Lian! Lian!